Выставкать панжемста музейса ульсть Саранск ошень сисемце лицеень тонафнихне, краеведт, заповедниконь ломатть. Пуромфненди синь азондозь, кода эряй тячиень шить фкя сяка минь аймаксонк заповедниксь, кона ащи Темниковскяй районца. Сон арьсефоль сянкса, штоба тяса ванфтомс вирень жувататнень, нармоттнень лувксснон. Выставкаса няфневихть эрь кодама зверьхне, нармоттне, калхне, насекомайхне. Конешна, синь аф телькфтавихть сембе тя ёмла уженяти. Но и краеведческяй музейса ули постояннай экспозиция, коста тянь сембеть можна няемс. Выставкась саласы синь мяльснон и оцюфнень, и ёмлатнень. Они приехали сегодня к нам на открытие и проведут игру, и расскажут о заповеднике. Помогали в организации выставки наш таксидермист Максим Валерьевич Демидов. На выставке у нас представлены фотографии, энтомологический материал, муляжи грибов, таксидермические скульптуры. Всё, что отражает историю и природу Мордовского заповедника. Об истории заповедника рассказывают фотографии в основном, вот, и небольшой вот материал такой таксидермический тоже. Выставкаса кочкаф материалсь лезды сядонга пяк лац тонафнемс заповедникса животнай мирть, шуроста васьфневи эрь кодама растениятнень. Заповедниксь лац содаф аф аньцек минцень республикасонк, но и ширеса эряйхненди. Тя аймаку сашенды лама ломань. Заповедниконь сотрудникнень мархта ётафневихть научно-исследовательскяй работа природнай комплекснень ванфтомаса. Очень интересная фотовыставка от начала, с 1936 года до наших дней, инфраструктуры, которая у нас есть. А также очень красивые пейзажные фотографии наших фотохудожников, которые были у нас на пленэре. У нас разработаны биотехнические мероприятия, которые помогают нашим животным прокормиться в зимнее время и не уходить за нашу территорию, чтобы их не отстреливали. Мы получили статус туроператора и предлагаем восемь туров различного направления для различных возрастных категорий и временных рамок. Вы можете приехать на один день к нам, можете остаться у нас на неделю, все программы обсуждаются. Кинь мялец самс краеведческяй музеи и сяда лама содамс заповедникть природанц колга, выставкась кармай работама апрельти самс.